Tuni date 16 na, date 16 May 2026 nikho in. Keini le ka u tenin sa kg ka chouvin, ka kithouvin. Meme le Chongneo Singapore chi ding. Nemboi le Mary class 10 hung lolhing lhon. Thangjalen class 12 hung lolhing. Chule anaote ho, adang ho jouse, lekha sim lai ho ahung lolhin tuni diuva, amaho pass kalop masa nu hi. Chongneo in gari khat an choh doh, kipa thuseina, adam theina ding, a le le na jong, nupi ho dinga damna, kipana sona dinga, tunikhoa hi ankong ka sem uva tu le cha te cha. Nehkhom ka bolpeh ni hi. Tuni nehkhom hi kipana ankong hin anom lheh jing e. Nga hi tute alang sese, alang sese uva hi abol chau hi. Alang dan dan hi. Ipi kisem la phachom lo. Ipi kisem la phachom lo ya mo lo hi. Hiti hal lha jing e tai. Nga hi le aneo lang ho. Tute chate ho, aneo lang ho hi vin. Hitichun an neh chu akipan tai. Hitichun an neh chu akipanin, keima tah in jong an hi neh ding kaitan. Ahin ka vlog akichai nailou jeh in an akine thei naipoi. Bu jong atam lheh jing e. Bu jong tamtah amin, me jong tamtah amin. Ahsa le vohsa. Achom choma ka hon u ahi. Bu jong dim si ake kha ni jou nailou. Ne do hi ve tau ka nom da he na. Bu jong ke kha ni jou. Ta um lou hi thang lo den bu he na lai. Keiho in jong hi ka vlog khah lou lai hi, che ka tuikhuh khat na. Che tuikhuh ahin. Che bathroom ahin, che Sintex ahin. Sintex ni aumin. Lai ka lui khu ani na. Lui khu ni tah ka neiyu hi. Ke pam na hi ka mo na hai ha. Hiti hu ka innu ahin, ti ka innu room lang pa ahin. Che sah jou nailou ahin. Che. Che me tam, chu ahsa, che vohsa, jakai ho hi ve. Chi den chu kai neh nau hi.